Jeja, jeja. Bon, kasi bolobi nini? Ah, bon. Toloba nini lisusu? Na nzela tozokende epai ya mama conseillère ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Ngudi a Nlongo. Mama Mwilu Regina, depuis que autaki Nkamba, biso tozali kufa liboso, toke visiter, toke rendre visite. Alors, étant que esepelisi ya Tata Nzambe, tolobaki na lelo ezali journée oyo tobongisaki mpo na ye. Tozokende kuna. Il nous reste quelques kilomètres mpo tokoma pa mama. D'accord. Yango mosi tokei mwa mokie, parce que ezaka soki oroule awa na poto, oroule 2 heures de temps, faut pema. Aha. Vraiment, tosali mwa ndambu ya repos mokie, après tocontinue nzela ya biso. Ok. Merci, papa. Ok, mbuta muntu. Que vive Jésus! Tozokotala mama. Mama kumisama kaka mingi, olobisa te présence kaka ntango tozokoma kaka kuna. Selfie. You want to Zezeki? You want go to Zezeki? To play Zezeki? You want? Yeah, all right. What do you want? Say, what do you want? So, Сейчас переведу. You make a selfie? Okangi? Щас. Do you want selfie? Селфи, селфи, селфи. Щас, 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 щас. С вами селфи сделать. Selfie? Ну, с вами. Ah, okay, you are here? Да. Together? Нет. Yeah, all right. На мой только. Okay, all right. Yeah, yeah, go on, go on. All right. Yeah. Kanga na selfie. Azwi appareil to kanga photo quoi. Nga sikoyo nasali zoom na mfumu longo. Expert alobi Dakar bakatambola nango. Esili, esili, tia makambo. Bon. Allez, tokei. Tosimba nzela. Armando, da. Te, kana te. Ah. Posa mai. Te, tosomba mai kuna.